Rimchaksoa angni videona, ian na·songna dal·de FR-na video ra·bataijok. Date ian 22 tarikna ong·gen, 22 jasni 26. Da·song ripengrang, ianoniko angni on·atgipaniko kal·e nina gita man·gen. Jeman angni formulaniko, angni on·atgipaniko na·simang kal·a, uamangde antir changgittam ba changbride man·telaigen. Ian na·song FR aro FR-o kal·na man·gen. FR-o dingtangmancha 16, normal ka·emna kal·na on·atgen. 16, 12, 15, 17 aro 13, 19, 65, 67, 63, 69, 69, dake mana, 25, 27, 23, 29 aro ian ne, ripengrang, iakon na·song normalo kal·e nibo. Dake mana, joljol hitnaba on·atgen, hit-oba na·song iako kal·e nina gita man·gen. Na·songna kal·gopnasa on·atenga. Ianoniko na·song gong 5-5ni kal·e nina gita man·aigen. Gong 5-5ni kal·e nion na·song 300rangsan bon·aigen aro 300 bon·eba 1000na gita 400, 500kode na·simang lap man·aigenmo. Unigimin ianoni re·batela ong·ode na·simang iako kal·e niaibo. Hit-o ian 57, 53, 59, 73, 79, 39. Dake mana. Dake mana. Single 1, single 6, single 2, single 5, single 7, single 3. Ian ne, iakon na·song hit-o kal·bo. Normal aro hit na·song iako gong 5-5ni man·a ong·ode ba skenchim ong·ode gamgope kal·aibo. Ianoni re·batelgenchim ong·ode ian na·song ianoniko normal aro hit on·atgipaniko 300rang bon·eba, gong 5-5ni ra·on na·simang ianoni re·batela ong·ode 1000na gita 400, 500kode na·simang lapko man·aigenmo. Unigimin jemangan namnika kal·bo aro jemangan namnikja uamangde kal·nabe. Namnikgiparang kal·bomo. Namnikgijagiparangde dongaibo, kal·nabe. Uamangde namnikgijagiparangna ong·ja aro kal·gijagiparangna ong·ja. Dake mana, jemangan channelko subscribe ka·kuja, subscribe ka·e aro videoko namnikgenchimode like ka·e, share ka·e, kantirong nakgipako sikdepe donangpabo.